Hasong mari daladu. Najing khlaihi jing ira media baigo phaima nangba thikhala, jing Assam Mala ni khlaihi jing phaima nangba. Dusu si commission maiya, maithai tham jakha jing nanglaiba. Udiban khlaihi jingbo nanglaihin dong. Dusu si busibo revenue officer bo rima bisar giri phathor bo. Ulining jarni bo ha thangyarao ni buthu khe payment riya hi se jarni hainsi ni se bram bram slam dari du, ha thangyarao buthu pisa maiya, nolai sarao buthu, udibani jinthane sangga nabo khlai dada, bisar khlai dada, reri khade hamnang musi. Narladu. Usi khe bo harba bo banjik rao ne, harba ne bo khia bo nabjayarao buthu ne rang lakh lakh slam ri du. Jing nolai sarao khud ha thangyarao buthu maiya. O bikho singyong bo jarni subung khe sin tep slam ba, Ritex Thaosen bo ulining. Banjik rao ne riba, si harba ne riba, bili ba lakh riba, uli si sibak nadu. Jan jan subung khe sining nabjaba, banjik rao ne sin riba, jing nolai sarao ha thangyarao ne, doso si puja jing payment maiya kho. Udibani jing de jaoriya. Ar jing khe, du sikring phalangdu, saosi sikring phalangdu. Police langphahi, maba langphahi, jing khe joborjosti khlai da hajaodu. Jaorima phasa, remrima, thana dangsa ma, jela rima, uli si sidu. Uli jangla, jingla bide jadongma. Jing dangyaba, jiyaba, jing glimji jang, jarni glimji jang, noha dangdu, bagan sagan salaidu. Jing musimang juruma maiya. Buthu khe bina phuisa jang jaoma phasa khlaidu. Jing de udibani jajaoya, jing jin phuisa khe jing maima nangjaodu. Jin bili ha thangdu, no thangdu, bun dabi khe de jing mailama nangdu. Road khe jing jaoba mana khlaiya, lama de hamdao hamdao mu. Thikhabo jin khumsin khebo, jin maimphing khebo jing mailama nangdu. An grao khe gabang se dada iran jamurla, suthai. Road ni minister Nitin Gadkari ne memo dang riba, ode Sanjay Kumar Jha ne. Ode nabanthla Assam Mala ha thangyarao nolai sarao, jing brai riya thaijuwa dini gonu hadingma, jing mathro buthu, ha thangyarao pisa maiphiya, bithila phathor butla, duha hamdaoba, mane bu jan jan subung ni gija slam phalangba, ar habura jare maiya. Ar umansi butla hamdaoba, serola bu magna mana, malen ha pisa mai phalangba, ar duha hamdaoba, su na dare misu mi daga usme, butla, phain dai lang su butla mai sima, tha khokhlu, erba sibling phainai jiyaru butla jama, urjang, hasora jin jima, sokri, thuas maulai, ar duha, ijang harang jode mosro ne duha phathori, Suranjoy Thaosen harang jode phathori, hagri abne thingkru slam phudu, dole jongga area slamba, ar hathai ro maiya. Ar bukit skaning, revenue spek aba revenue sarao bo, phathori revenue sarao grau masi, busi mane duha payment mailo revenue sarao ar phathori. Busi mai bati, nolai sarao maiya. Phathori ar revenue sarao payment mila, gangwal nai mila, jumin ke busi isliye. Duha ini problem jabo bani jing, nolai sarao la, habra la, gori gorba la, hala jaisia, ha Central government pisa rege sainba, atla busla sagri dangbana, bra malain hayam nuyam gil utsima nungba, khungsila uban duha sagri dangyarao, buthu sagri haiger lasing phatwari bo, rimu, bidesila, nisi sagri dangba, sen nolai sarao hanu jam tharmala, nisi service buwar se rebana, reba bukhe, nisi media khlek khlek ham nangmu. Aji mason, ji masrao, duha hamrao ba, seda malain, busla hamrao ba, develop jaba, sila malain, bu hanu phusa, bu mai phalang bala, mane, Assam Mala phusa sang phalang du, bu mai phalang du, busi phusa. Ogo mosrao, ogo busin hagir aro phusa mai phalang, bu hamrao doba. Jing ji masrao dole se jing de refugee jam ja. Udbani ibu sagri aro buthu jinana sare gaula hamnangmu. Ar jina answer buthu Guwahati ya, Silchar ya, enthu buri du, MA pass eba, eba law pass eba answer sagri maya, busi tang lasing. Duhan phatwari minister, jinana sagri jansing. Bidla, nisla, mala ki sastri bastana, ibu, nisi, ibla phap dormo boya busi, bo bisor na janang. Kri madara mo sabsista, rang rihila chibalang phap yati, buke bau, kya laiji. Makhao khusi darang, duha hagri aro mai du, hadung aro mai, nading aro thai. Ibla di hakhlai, sana, ar Umrangso wa na he, bolong udi number thangda, ora da sikring baid ne, forest department thangba ne go, yam thangba ne police thangba, hili jing gau phai ne, hila, hapsole hili, skal jong sila, simno jam du, hila, ulili gja, revenue sar ulili khusi tang du. Ar revenue yam je aro buthu jan jima sar stana, jingbra gre her dongba, yam jan sila, nisi khom bisori pia, nisi laiji ya, nisi bu, hadan slama se nislai public ndar jaba, nol srugil usman nil daja. Ar revenue officer phatwari laiji, nisi jan duty khlaiya jina sar jarla. Nisla revenue le khamla sta nisla, nisi bu jing pisa sing si sing mana nusi. Ar sakri de government nisi bithon rodu, nol sru bithon maya thi. Ar malai gurib gurba khe, kisa mane maya namla. Ya nisi phap nang masi, nisi jua beli mangna rang maiba, nokho jam na hamse. Ujang jing jini phaima nangba, naba nolai sarao khe khajo soba. Jang ya an botung harang sar gamlai khe thaima ara, harang jo bole ni. Mana mosro bijilen, ekdam langthi hati khe lao bole le, harang jo glai si, mosro, Mahur brena. Nolai sarao buthu han pisa mai pia khnadu, khajo si. Mahur tu Manipur, khro mai kha, ogo. Malai mbajatin thing khro mai, jima srok sin 10 lakh 15 mai pia la. Rang kisa mai khe la herba gari maisi brai lama, auto brai lama, herba dukan lama, da uli pisa mai nang. Ar sagar dang pisa herjan lama, lai dus min daja ben si. Nisla bu, sagar stang bada, ili sara, eren jam spray.